Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 21, 4 month, 2026 mo. De apsan dake da·alnaba anga na·simangna angni formulaniko ra·benga, jemangan da·alo angni formulako kal·na ska na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni isapko nangna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalode first-o baita kal·ana. Mijalode 12 kal·a mo. First-ode 12 kal·a. 12, second-ode baita kal·ana. Second-ode 95 kal·a mo. 95 kal·a. Anga na·simana second-ode ian first-o house-ode baitako on·achim. House-o 8-ko on·achim, 9-ko on·a mo. Ending-ode baitako on·ana. 5, 5-ni value-ara 0 mo. Ian na·simana house ending ra·gipaba man·gen. House ending-oniko tari kal·gipaba namen success ong·a mo. Second-ode 100 percent success ong·a. Jemangan na·simang mijalni bako second-ko ra·a uamangde man·enggen. Da·alba apsan dake anga na·simana second-ko tariataigen, jemangan second-ko kal·na ska, na·simang kal·na gita man·aigen mo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. Da·alni isapo anga na·simana angni formulani gita second-na house-ko skanggipa on·atchenggen. Da·alni house-de, jemangan house-ko kal·na skachim, da·alni house-ode 6-ko man·a ne. 6-ko man·a. 6, 5. Ending-ode baitako man·ana. 1, 0. Apsan dake na·simang jemangan house ra·na ska, mijal dake na·simang house-ko ra·nakode 6 ming 5-ko ra·bo mo. Ending-de na·simana 1 ming 0. Ia house ending-oniko tari kal·ode ming 12 guti ong·katgen. Guti tari kal·ode skanggipa na·simang ianoniko 65, 56 dake kal·bo. 01, 10, 01, 10, 51, 15, 06, 60, 61, 16, 05, 50 mo. Na·simani iano ming 12 guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tari kal·na skachim, tari kal·na gitaba man·aigen. De, da·alni pair number-ko anga na·simana ra·benga, jemangan pair number kal·na skachim, kal·na gita man·gen mo. Da·alni pair number-de, mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni pair number-de double 1, double 6, double 6, double 2, double 0, double 7. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·simana angni formulani gita mo. Ia double 0-ko on·atenga, ia double 1-ko on·atenga, jemangan kal·na skachim kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana direct number-koba mingbonga select ka·e ra·benga mo. Da·alni direct number-ode, jemangan direct number kal·na skachim, 3 house-oniko select ka·e ra·benga. 36, 30, 31, 35, 37. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang unikode na·simana angni formulani gita ia 30-ko on·atenga aro ia 36-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na skachim, ra·na gita man·aigen. De, da·alni isapo anga na·simana bon·kame hit number-ko on·atna mo. Jemangan hit number-ko kal·na ska, kal·na gita man·gen. 46, 40, 57, 47, 48, 42. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode ia 42-ko on·atenga, ia 40-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na ska ra·e nibo. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.